झाड़ू पोछा करब नाही, माँजब बरतनवा, दहेज लेके कीनल बानी, दहेज लेके कीनल बानी। ये बहिनी, देख देख जरती हैं। अब हाल भर जरती हैं बहिनी। हम तो कही जे जतना जरत बा, वका वतना ही जरावा। अब भले बैठ के माछी मारत रही। बहिनी, हम तो बनाई खाई ली, ये झाड़ू पोछा लगाई ली, बस हमार काम छुट्टी। लेकिन बहिनी, एक बात तो बाय, ई गनवा मुला बढ़िया बना बाय। मेहरारू केतनो दहेज लेके आवे, मुला ई झाड़ू पोछा जौन बाय, यसे छुट्टी मिले का नाइ ना बहिनी। हाँ, नैहरे में रहे त नैहरे में झाड़ू पोछा लगावे, बर्तन चौका करे, खाना बनावे, खवावे सबका। नैहरे में रहे त नैहरे में करे, ससुरारी में आवे त ससुरारी में करे के पड़त है। इहे जान ले बहिनी, सब मेहरारून के सरकारी नौकरी है लाग बाय। हाँ? और बहिनी, ये सरकारी नौकरी छुट्टी मिले के नाई ना हाली से। का हो छोटका, अब तो मजा आवत हुए, काटा पूरी पलाव अकेले अकेले। रहे दी हो बहिनी, का करे केहू से बोले, इनके सबके मुँहे लागब बेकार बाय। हाँ बहिनी, जे जैसे बाय, वका वैसे रहे दिया। खावा ना आवत बाय, जाए देखी बहिनी, का क्या क्या खावा ना है। हाँ हाँ, देख देख जरती है, सुनावती है हमें। उहे जवन कहा बाय, अब बाय चली आओ ना, तो सगरा गर्मी निखार लिए रे न कहे। बहिनी, का बताई, हम तो अलगे होई के बहुत पछताती है। ना तो बहिनी खाए के जुहात बा, ना तो पिए के जुहात बा, ना तो रहे के जुहात बा। बहिनी, हमार तो एकदम अकेले ना पुरावत बा कि हम का करी, का ना करी। एक ठो हमारे बेवड़ा मनसेधू बा, हमसे बियाह कई के मार हमार जिंदगी एकदम बर्बाद कई के रख दीहिस। ना तो एक रुपया कमाई ना धमाई, का जानी का वहीं परदेसम करत है 5 साल से। कहत है बहिनी, हमारे बतिया के विश्वास ना होए तोहरे सबका। मुला बहिनी, 5 साल होई गवा, 5 साल होई गवा परदेस गए। मुला बहिनी, आज तक हमारे हाथ में 1 रुपया धरे ना है अपन कमाई कि 1 रुपया देहे हुए हमारे हाथ में। आज तो कहत रहे परदेस से आवे का, देखा बहिनी, आवत है कि नाहीं। का करी, हमारे तो कुछ समझम नाहीं आवत बाय। बहिनी, हमारे एक्को दिमाग नाई काम करत बाय। इतना जून होई गवा बहिनी, अबही चूल्हा नाई बारे है। लावा एक दाएँ अपने माई के लगा फोनवा करी, कह दी अम्मा राशन पानी कुछ भेज दिए हमारी ताए। हाँ बहिनी, घर में एक दाना राशन नाय न कि एक दाना राशन हुए। बहिनी, हमार जेठनिया तो होई गई बाय अलगे, अपना नीक नीक बनाए बनाए खाती बा, बढ़िया हंसी खुशी का जिंदगी जियत बा। और हम ही दुखे में परी है, ना तो हम कुछ खाए के पावत ही, ना तो पिए का। अरे बहिनी, का बताई, हमारे किस्मतिया फूट रही, हम ही दोबारा अन्न है ना लगाए बिना। जवन सब हुवत बाय कुली हमारे जाती हुवत बाय। ना तो हम अलगे हुआ के ताई कहतेन, ना तो हमार जिज्जी अलगे होतिन हमसे। बहिनी, भगवान हमारे किस्मतिया में का जानी का लिखी देहे है, का नाय। लावा बहिनी, एक दाएं अपने माई के लगा फोनवा कइ दी, कह दी कुछ राशन पानी भेज दिए हमारी ताए। घर में एक दाना बाय नाही कुछ खाए पिए का। हेलो, हेलो, जर जाए बहिनी, मोबाइल ये कि कबाड़? इहे मन कहत उठा के पटक दिए, बस दगी जाए। एक जने नदी गाड़ू मन का कहन, हमारी ताए कौन नीक मोबाइल लाई दिया। बियाहे के पहले से इहे एक मोबाइल चलावत ही। बहिनी, कबाड़ कबाड़ मोबाइल दे देहे रहे, हमका पकड़ा देहे रहे। हमें कौन पता बहिनी, न मोबाइल के बारे में जानी न कुछ। बहिनी, हमहू पौते भरे में खुश होइ गए हैं, हमें कौन पता कैसे चलत, कैसे नाहीं। देखती हा बहिनी, नेटवर्कवे नाइ नाइ। हमें इहे मन कहत बा बहिनी, मोबाइले लेके जाई, वही चूल्हा में धई दी, फूंक दी, बरी जाए। हाँ? हेलो, हेलो, हेलो अम्मा, हाँ अम्मा, हाँ अम्मा, हाँ, हम ही बोलती है। हाँ, और बता बहिनी, भले है? अरे अम्मा, का भले है? अरे अम्मा, का बताई, आज 5 दिन होई गवा हमका अलगाए। हमार जेठनिया हमका अलगे कइ देहे बाय अम्मा, अपुआ नीक नीक बनाए बनाए खात है। अरे अम्मा, जब एक्के में रहेन तो ना इतना नीक नीक बनावती रही। रोजे खाली उहे दाल भात सब्जी रोटी इहे बनत रहा। लेकिन अम्मा, जब से हम अलगे होइ गएन तब से जिज्जी जवन बाय खूब नीक नीक खाना बनावथिन, खूब नीक नीक आइटम बनावथिन। अरे अम्मा, देख के हमारे लालच लागत है। मुला का करी अम्मा, मन लौटाई लीथी हम। अरे बहिनी, कोटवा के चउरा एक बोरिया बाटे, भेज दी तोहरी ताई। कोटा का चाउर? जा अम्मा, कोटा का चाउर के खात है अब? हाँ? अरे अम्मा, कोटा का चाउर तो हमारे गटइयो तक ले ना जाए। हाँ? अरे बहिनी, त कतना वीआईपी तुहका चाही? अरे का बताई अम्मा, 5 दिन होई गवा, 5 दिन में कहियो सुख से खाए के नाहीं मिला बा खाना। 5 दिन से वह नुनवा भात खावा जात बा, हमहू ढकेलुआ। अच्छा, और बता बहिनी, हमारे ढकेलुआ कैसे बाए? हाँ अम्मा, ढकेलुआ भले बा। हमारे दामाद कैसा है? भगती अम्मा, का दामाद समाद का पूछा थियो, हमार तो जियरे जर जात वनके नमवा सुनी। 5 साल से वहीं परदेस में जाके बैठा हैं, का जानी का माछी मारत हैं, का कमात हैं, का धमात हैं, हमरे त नाहीं कुछ समझे में आवत। यक्का रुपया वहीं त कुछ भेजे नाहीं हैं हमरे लगे। हमार तो जियरे जरत हमन के नाम सुनी। हाँ? सखी समझवनी हक ताना, रहा जयपुर चाहे पटना। हाँ, खुश बानी आशा ही ए राजा, रुपया का होई बोलाया ताना। फूल जैसा दिलवा के तूर गईले, हमर राजा जहाजिया से उड़ गईले। हो हमर सैया जहाजिया से उड़ गईले, हमर सैया जहाजिया से उड़ गईले। अरे नाहीं अम्मा नाहीं, कौनो चीज का दिक्कत नाहीं ना, हमें कौनो चीज का नाहीं। अरे अम्मा, घरा भरे भरा बा कुल सामाने सामान से। अरे नाहीं अम्मा, नाहीं, कौनो चीज की कमी नाहीं ना। हाँ अम्मा, हाँ, ठीक बा। हाँ, जब केथुआ के जरूरत पड़े तो हम बताउब अम्मा। हाँ? अरे नाहीं अम्मा, कौनो चीज की कमी नाहीं ना। अरे बता, हमरे ढकेलवा का पापा हर महीना में 50-50 हजार रुपया वैसे भेजत हिन, केथुआ कमी रहे हमें। अरे बहिनी, उ तो हम तो जानता है केतना पैसा कमात हिन, केतना भेजा करत हिन ढकेलवा का पापा। ये बहिनी, ये हमका देख के सुनावत ही है। सुनावते ना बहिनी, हम सुना वाली थोड़ा है। हाँ अम्मा, समझू कि नाहीं? अरे अम्मा, का वनका मुँह झौंसू के पूछत ही है। का बताई अम्मा, हमरे किस्मतिया फूटी रही। ए तोहरे सब तो का जानी का देख के लुभाई गया। ना तो इनके नीक के घर दुआर बना बाय, ना तो खाए पिए के कुछ बाय। का अम्मा, ये छनिया छप्परवा देख के हमार बियाह कराई हुई? ना घर देखियो, ना दुआर देखियो, ना तो घर के मनई के देखियो। उहे गोरहर चमड़ी देख के बियाह कराए दियो हमार। अब तो जिंदगिया हमार बर्बाद भवा, जवन झेले के बाय, तवन हमहिन के झेले के बाय, तोहरे सबका का करे के बाय। अच्छा ठीक बाय अम्मा, राशन पानी भेज दिए, हमरे घरे कुछ बाय ना खाए पिए की ताय। वही नून भात खाए के हमरे ढकेलुआ पढ़ाई गवा बाय, अब आए तो फिर मांगे खाए की ताय। हाँ तो बताओ बहिनी, का का भेजी? अरे अम्मा कुल भेज दिया, आटा, चाउर, तेल, पिसान, रिफाइंड, चना, मटर। हे अम्मा, 2 किलो बेसन भेज दियो, पकौड़ी वकौड़ी छाने की ताय तिनची। बहुत दिन है गवा पकौड़ी ना खाए के मिला। हमरे ढकेलुआ कहिए से खवैया बा पकौड़िया। कहत रहा, "मम्मी, हमरी ताय पकौड़ी बनावा, मम्मी, हमरी ताय पकौड़ी बनावा।" अच्छा ठीक बा बहिनी, बिहान सबेरे कुल सामान पहुँचवा देब तोहरे भैया से। हाँ, हाँ, ठीक बा अम्मा, मुला तिनची समकेरन पहुँचायो। हाँ, ठीक बा अम्मा, रखत ही, नमस्ते। नमस्ते बहिनी, नमस्ते। देखतिया बहिनी, कोटा के चाउर पहुँचावती है हमरे अम्मा। अच्छा, चला, कौनो बात ना ना बहिनी, कम से कम कोटे के चाउर मिली जाए खाए की ताय। मैं गोटीदार लहंगा निकलूं जब झाड़ के, छुरियां चल जाए मेरी मतवाली चाल पे। हाँ, छुरियां चल जाए मेरी मतवाली चाल पे। हाँ बहिनी, कलिया रतिया के पानी बरसत रहा, वही में कपड़वा गवा कुल भीजी। त बहिनी कहन, "लावा ही धूपा में डाल दी, तिनची सुखाई जाए, नाहीं तो कपड़वा बहिनी गंधाए लागत है बड़ा।" अरे बहिनी, उ तो जैसे ललकी है। अरे बहिनी, जब ये अलगाए गए हैं, त हमरे घर में का ताक झांक लगाए हैं? अरे बहिनी, कैसे बात यह ललकी हमरे घर में ताक झांक लगाए बाय। और त हमारी जान कहियो ना झांके आवती रही। अरे त बहिनी, आज बड़ा नीक नीक आइटम बनाए है। का जानी वह तना सूंघत सूंघत ललकी चली आए हमरे घर तक ले। हाँ बहिनी, आज बड़ा बढ़िया बढ़िया आइटम बनाए है। पनीर के सब्जी बनाए है, पूरी बनाए है, कढ़ी बनाए है, फरा बनाए है, अपने कलुआ ताय मैगी पास्ता बनाए है, बहिनी उड़द दलिया वाला फरवो बनाए है। ये बहिनी, हमें लागत बा उहे सूंघत सूंघत चली आए बा ललकी हमरे घर तक ले। ये बहिनी, ललकी जवन बा बड़ी चट्टी नहीं बे, जाए देखी तो नाहीं तो कुल हमार खानवा वानवा खाई लिए और खाए के भागी जाए। हाँ, और हम ये कपड़े फैलावत रह जाए। हाँ बहिनी, ललकी कौनो भरोसा ना ना कब का कर दिए। जाए देखी बहिनी, नहीं हमरे कलुआ का पास्ता वास्ता खाई लिए, तब तो हमरे कलुओ बिगड़े हमरे ऊपर। अरे बहिनी, ललकी बड़ी दलिदरी बाय, ऐसे बच के रही सब जनी। तो भैया बहिनी, आप लोग का हमार वीडियो कैसन लाग, कमेंट में लिख के जरूर बतावा जाए। हाँ बहिनी, अगर वीडियो नीक लाग होए तो वीडियो का लाइक किया जाए और शेयर करा जाए। और हाँ भैया बहिनी लोग, अगर आप लोग हमरे चैनल पर नया होइहीं ना, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिया जाए बहिनी। और वीडियो का पूरा पूरा देखे के भैया बहिनी आप लोग का धन्यवाद। तो चला जाए बहिनी, अब मिला जाए एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा, बाय बाय, टेक केयर।